आज भगवान भिजवा दिहा। बहुत पानी बरसत है भैया, बहुत पानी। का बताई, आज कोनो काम ना हो पाता, आज कामो ना जा पाए। बाप रे बाप, बहुत बरसत है। ए फूलकली, अब बहरवा निकलबू? आज तो मौसम बड़ा अच्छा बा। आवा, आवा, पानी ले आओ गिलास, हाँ, ले आओ। का, चल ना पावत है तू फूलकली? तोर गोड़ पिराता है? का भा तोरे गोड़वा में? रतिया मौत तो ना खाई रे। तो टोना मार दिया है। हाँ, चाल लौटक देखत तो देखावा यार, तू टोना न मारे। और अच्छा, ना रहे तो घरे में लौंडा आए रहे हैं। कौन रहा था? कौन रहा? भदेलुआ रहा है? उनका सरऊ तो आज गोड़िया तोड़ देब, अब्बे उनका। एक काम करा। क्या? नंबर, नंबर दे यहाँ तू, हाँ? हाँ, जा फोन करा, बुलावा, अब्बे बता। तो चापे के बैठा, फोन करा। बैठी रहू और फोन करा, बुलावा उनका, अब्बे बताए थे उनका, आज हम उनके गोड़वा तोड़ दे। हेलो, हाँ, जल्दी आवा। आ जावा, घरे में आ जा। यार, कहू है, आए रहा है तो मैंने कल कहू देखे। का भौजी, बुलाए है? जौन टोनवा लगाया हमरे। कहाँ टोना लगाई है? तब तो गोड़वा पिराता है, उठा ना जा। अब मजा आए, बस बताई। का भदेलू, कैसन यार, हमरे में लगा। बुलाई। बुलाई ही? हो तो इनका बुलाओ हो। अरे, गोड़ मार दियो, टोना लगा रहे हैं। गोड़े पे टोना लगाथा, हाँ? और हम ना रहे तो कहाँ रहा था तू? घर अपने। तो हम एने ही आवत है ना? का कहा तू का? हमें कहा थे ना, हाँ। एक ठो पप्पी दे दो। पप्पी, पप्पी दवाई ले लेते हो। पप्पी, पप्पी ले लो। पप्पी ले, बोल, बोल। पप्पी ले ले। नहीं। हाँ? हम ना रहे तो पप्पी ले तू। बुलाओ तो आई है। बोलावत तो आवत ही। हाँ? नहीं। दी पप्पी तू, हाँ? ला, ले, ले, ला। नहीं। पप्पी चाही दवाई? भाग, भाग सारे, भाग, भाग सारे, भाग सारे भाग। और करे क्या? ठीक। और तो कौनो ना आवते? बगेलू तो टगेलू मारे, टगेलू बन गए एकदम। आज बड़ी नीक लागत या, का बात है यार? आज का घुँघटवा काढ़े, हमरे सामने घुँघटवा का? बहुत नीक लागत है। चुम्मा दे दे, ठीक? अब केहू देख ले तो। के हियाँ देखे घरा में? अरे, मैं कहूँ और का, ठीक है ना। अरे, तो यार बहुत मजा आता है। चलिए फिर कमरे में चलिए। और करिए क्या? और भैया, का रोमांस चलता है का? बस सारे, नहीं रोमांस चलता है यार, सारे आय गए, सारे काम बिगाड़ दिया भैया। माफ कर दे, गलती है। ये काम बनवत रहन, सारे मारे एकदम, आठ दिन के बाद मूड बना रहा पानी में, सारे आए। बैठा, बैठा, बैठा। एक मार के बैठावा ना, भगावा तो। भगा दे, करे क्या? भगा दे? अरे भौजी, नहा रहा तू हो वहीं में, पानी में। हमसे बतिया, भौजी से बतिया यार तू। हमसे बतिया बस, भौजी से तू बतिया साले नहीं। लाइन मारता है, तू उठा तो निकल नहीं सकता। यार सारे बहुत जल्दी दे, हमारे दूसरे में जा, घर जा, अंदर जा। सारे दूसरे के मेहरारू देखा वहाँ ना, कहाँ जात रहे तो? नहीं, अरे भैया, उ जात रहे, देखें तो कहें ला मिल ली भैया से। हाँ, भैया से मिले आया है, हमरे मेहरारू से मिले आया है, भौजी के बहाना से आ गया मिले। हाँ, हम कहें मिल ले भौजी से। भौजी हम जानत हैं। और बतावा का हाल है? हमारा सब ठीक ठाक है, तू अपन बतावा। काम धंधा सब सही चल रहा है? हाँ, एकदम सही चल रहा है, एकदम सब कुछ सही है। तो का करता है? कुछ ना, यहाँ मूड बनवत रहे, तू यार हमारा मूड बेकार कर दिया, मूड ना बनवत रहे, मौसम हमारा मस्त रहा, पानी वानी बरसत रहा। अच्छा, अरे, मौसम। तोहार मेहररुआ है, चाहे जब बनवा मूड। अरे, ठीक है, मूड ऐसे ना बनत, जब मन रहा तब बन जाते का? तो भाई, ये मूड को काट दे, जा, जा, जा घरे। अच्छा। जा। जा, ठीक है, बनवा, तू आराम से भौजी बनवा। चल, अपन पहले तो। हाँ, बंद कर ले। ए फूलकली, हमारा घरा के ना मूड बनवा जा, अपने से कहाँ हो? भाई, वीडियो कैसे लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो भाई लोग हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद भाई लोग। जय हिंद।